Bèl bonjou oubyen bèl bonswa, sé silon lè-la kè ou ka pran tan-la pou gadé vidéo-lasa. Antouka, Jean-Pierre ka di zòt mèsi. Mèsi dè kouté a zòt. Mèsi dè pran tan dè vini pran fòs kon mwen menm adan pawòl-la. Kèlkanswa la zòt yé, ki zòt doubout, ki zòt kouché, zòt sav kè zòt pé toujou konté si on moun, é moun-lasa sé Jézi. Paskè an nou menm nou pa ni pon pwisans, tout pwisans-la sé an Jézi kè i yé. Ankò on fwa, bèl bonjou, é nou kay pran plézi a dékouvè pawòl-la pou dòt, a myé konprann li pou dòt ankò, é tou senpleman a fè an sòt kè pawòl-lasa, kon yo ka di, kè i aji an vi an nou. Lésé ou fè. Lésé i fè. Alòs, nou jòdi mawdi 16 aou 2022, é nou ka vwè jòdla pwisans a rézirèksyon-la. Tèm a lèson 8 la, i pa chanjé, sé vwè sa kè zyé pa ka vwè. É paragraf maké la nonplis pa chanjé, i ka di nou: I kité péyi Éjip paskè i té tini fwa-la é i pa té pè kòlè a wa-la, paskè i rèsté solid kon on moun ki té ka vwè sila kè zyé pa ka vwè. Ébré 11, vèsé 27. Annou priyé. Papa, mèsi, ou ka fè nou vwè onlo biten, é ou ka kontinyé fè nou konprann onlo biten. Mé pou sa, fo kè nou mèt lèspri an nou a dispozisyon a Lèspri a'w pou kè i travay li menm, kè i, ah, mésyé, kè i transfòmé li. Lèspri kè ou té tini avan la, i pé ké tini ayen, mé ayen a vwè épi lèspri nouvo la kè i ké mèt an nou. Nou tout, lésé nou fè, annou pa pè, paskè Bondyé sav sa i ka fè. An priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Rézirèksyon-la ka palé di fèt kè nou mòtèl, an nou menm nou pa tini pwisans. Lè ou vwè kè nou ka sonjé lavi-la, lanmò-la é rézirèksyon a Jézi, nou ka souvantfwa sonjé mannyè-la kè lanmò a Jézi twouvé sé épizòd-la ki pèmèt nou an tout légalité dè twouvé nou an règ èvè Bondyé. É sa, asiréman, sa vré. Mé rézirèksyon-la ka mèt an plis si dimansyon ki pwòp a sali-la. Rézirèksyon a Jézi sa vital, non sèlman paskè i ka montré nou kè on jou nou osi nou ké résisité, mé paskè i mèt Jézi a dwèt a Papa, adan on pozisyon la ou vwè kè i ka menné é tini otorité. É Bondyé ka mèt pwisans a rézirèksyon-la a dispozisyon nou jòdi-la. Adan Éfézyen 1, vèsé 18 a 23, Pòl ka palé nou dè pwisans a Bondyé. Ka sé vèsé-lasa ka fè nou sav si pwisans a rézirèksyon-la? Ki èspérans é a ki sé pwomès-lasa kè ou ka twouvé adan sé vèsé-lasa? Ében, annou li Éfézyen 1, vèsé 18 a 23. Vèsé 18. Kè i kléré zyé a kè a zòt, pou kè zòt sav a ki èspérans-lasa kè ou ka twouvé maré adan hélé a li, konnèt richès a glwa-la a éritaj a li kè i mèt apa pou sé sen-la. Vèsé 19. É pou nou ki ka kwè, grandè a pwisans a li ki pa tini bout ki ka manifèsté épi éfikasité atravè fòs a li. Vèsé 20 la. I mété tou sa an Kris-la, lè ou vwè kè dè sé mò-la, i résisité li, é kè i fè'y sizé a dwèt a li, adan sé koté sélès la. Vèsé 21 la, pasé tout dominasyon, tout otorité, tout pwisans, tout dignité é tout non kè ou pé nonmé, non sèlman pou lé syèk ki la, mé ankò pou syèk ki ka vini. Vèsé 22. I mèt tout biten an pyé a li, é i nonmé'y chèf pasé tout chèf a légliz-la. É vèsé 23, ki sé kò a li, totalité a sila ki ka ranpli tout an nou tout. Pòl ka priyé pou kè sé Éfézyen-la pé konprann dé ou twa réyalité kè ou pé pa konprann byen si ou pa ni sèkou diven la. An yonn, nou tini èspérans a transfòmasyon-la é a on divini san bout, é sé Jézi ki hélé nou a sa. É dézyèmman, nou dwètèt konprann pwisans-la ki ka twouvé'y manifèsté an favè an nou. Pòl ka éséyé alòs dè èspliké nou an ki mannyè pwisans-lasa i èkstraòdinè. Pwisans-la ki a dispozisyon an nou jòdi-la, sé menm pwisans-la ki résisité Jézi, non sèlman pou lavi, mé osi pou okipé on pozisyon dè pwisans a dwèt a Papa. Mé Pòl pa ka rèsté'y la. Rézirèksyon-la pa ba Jézi sèlman on pwisans, mé sé pwisans-la ki ka pèmèt li dè gouvèné é dè ba pèp-la tou sa kè i bizwen, é sa pou tout tan. Fè on lis dè sé pati a vi a zòt ki bizwen pwisans a Jézi résisité. É lè ou vwè zòt ké fini, priyé pou kè pwisans-lasa aji adan sé pati a vi a zòt lasa. An menm moman-lasa, ka zòt pé fè ki méyè? Ki chwa kè zòt pé fè? Chwa ki pé pèmèt a pwisans-lasa dè aji an mannyè pli lib adan vi a vou. Papa Bondyé, nou ka di'w mèsi, mèsi paskè ou pèmèt kè nou vwè on bèl lèson, ou pèmèt kè nou konprann pwisans a rézirèksyon-la, a pa on ti afè. Mèsi anpil, kontinyé a kléré nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.